Malang yang dialami Dwi Purnama Sartika, mek rumah tanggo yang balek di Jalan Permata Indah, Kecamatan Plaju, Palembang, sudah menjadi korban pengeroyokan oleh laki samo keluargonyo sampe nyebabke luko memar di badan. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Sesuai katanyo tadi tu, Pak. Nasib malang yang dialami Dwi Purnama Sartika, emak rumah tanggo yang balek di Jalan Permata Indah, Lorong Cermai, Kelurahan Plaju Darat, Kecamatan Plaju, Palembang, sudah menjadi korban pengeroyokan oleh laki samo keluargonyo. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi dengan harapan pelaku secepatnyo ditangkep. Kejadian bermulo laki korban iyolah DM bersamo keluargonyo nyuruh korban balek ke rumah mertuonyo. Cuma korban dak galak balek kerno ado masalah rumah tanggo samo lakinyo. Dengar korban dak galak balek, laju bikin laki korban bersamo keluargonyo marah, terus cekcok mulut. Didugo kerno emosi, laki korban bersamo keluargonyo langsung nerjangke korban, terus ngebok kepala korban pake helm. Dak cuma sampe situ, ruponyo laki korban bersamo keluargonyo jugo nganiayo emeknyo korban. Warga sekitar yang jingok langsung ngelerai keributan tersebut. Ditambahke oleh korban, lakinyo jugo ngancam kalu nak bunuh keluargonyo kalu melok-melok urusan korban samo lakinyo. Atas kejadian tersebut, korban samo meknyo ngalami luko memar di badan samo sakit di kepala. Dio masih cinta dengan anak, cinta lagi dengan dio. Berhubung dio nak ngambek anak aku, makso, yolah bekelahi. Toko wong tuo aku disiksonyo, dicekek, diterajangnyo. Samo keluargonyo jugo nyikso aku samo keluargonyo. Itu dinamoke KDRT. Aku dak seneng dunio akhirat kau cak ituke keluargo aku. Aku dak seneng. Kau boleh nyikso aku, tapi dak usah kau nyikso keluargo aku. Wong berapo tu nyikso tu? Wong tigo. Wong tigo. Kau, wong tuo kau, samo dolor emak kau. Wong tuo aku lebih parah. Kau cekek wong tuo aku, kau terajang di perut wong tuo aku, samo emak kau ngebok emak aku make helm. Mak ini laporan korban sudah diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.